Ikang ada makan sayur nih, nah. Mana, Bung? Bro, santai. Kita lagi di warung Dapur Ibu Vivi. Dapur Ibu Vivi. Dapur Ibu Vivi yang masak satu batu. Ada apa, semangat. Iya, iya, iya. Aduh, beta su dapat kabar. Ya. Di Villa, di Insta. Iya. Hei, mo bilang, semua sekarang bisa berdiri, mo timba sendiri. Iya, iya. Oke. Dan ini mo boleh makan. Ya? Prasmanan, prasmanan. Boleh makan yang mana-mana. Loko hantam deh. Oke. Daniel, Frank, Angela. Jadi, Tante Angela, lu dapa kabar apa tuh? Kabar iya. Hah? Tante Angela, Tante, kabar apa tadi? Kabar apa, dapa kabar apa? Nih, buat ketorang live di Insta. Oh, Insta. Sapa ada live? Loh, saya ada. Saya ada. Loh. Bung, hari ini kita lagi lihat. Kita lagi persiapan untuk besok mau perform di sini. Ya. Itu eksklusif party. Hotel. Hotel Van der Valk. Six Flags. Six Flags. 24. Ya. Tolong jangan didengar, ini frekuensi yang tidak pantas untuk didengar. Ada apa? Vrijdag. Jumat tuh, Jumat. Vrijdag. Jangan percaya dia. Sorry, ya. Dus alles wat fout is, heeft Angela gedaan. Die verstaan jou niet. Speak English. A little. Anything with something going wrong, just call Angela. Yeah, yeah. Easy. I'm doing 30 years. In 30 years, we have big shit here. Yeah. Tempeleng dia. Angela, ik heb vijf tafels extra. Nee, hoeft niet, dat is too much, vijf tafels. Ja. Ik heb in die mensen ook de battle inbegrepen. Oh, oké, maar ik kan de tafel leegmaken. Ini lagi, kita lagi persiapan lokasi untuk besok katong perform di sini. Ini VIP. VIP. Nyalakan mic lu. Maar. Dat is super. Wat een feestdag ook gewoon. Maar er is wat. No, no. Oh, aku pas, apa? Ada pesta. Odi, Odi, apa sih, sudah apa? Moet weer een live, of zal ik alles weer naar voren halen? Naar voren tot ja, ik weet niet, omdat ik weet niet of mensen echt gaan dansen dan. Want dan heb je wel te veel. Terus, rasa bagaimana? Maar hier, the podium, then, you know, is this enough? No, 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 just one more. Yeah, okay. Dus dat komt tot hier, dan blijft er niet veel over, hè? Oh, ya, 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 ya. Ada connection dengan audience? Who's gonna sing? Who's gonna sing? Yes, yes, yes. Ini, mana? Man, who sings? I'm gonna come to. He's the playboy. Oh. No, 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 no. I'm a good boy. A good boy. Bad boys, bad boys, no? No. Nee, oké, ja, ja, oké. Ja. Maar kalau menyanyi di sini, bisa? Bisa. Bisa. Seng terlalu jauh? Bisa, bisa. Bisa. Karena orang-orang juga kadang berdansa, toh? Iya, iya, iya. Ja, bisa. Waar heb je die tafel van negen? Ja. Want dat is eigenlijk voor hun. FOH-nya nanti di mana? Ja, maar achter zetten. En het is leuker als we het een beetje op de voorkant. Sini kayaknya, FOH. Dat is JP. Dan moet je die kwijt. Ya. Nanti besok JP pun, JP duduk di sini. Di sini. Ya. Oke. Oké. Oké, buffet buiten. Ja. Beter. Ja. Binnen is, gewoon doen we buiten en dan. Ja, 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 ja. En hier zitten twee staantafels daar binnenin, een beetje voor de gezelligheid. En hier komt toch van de sound. Ja, hier komt de spullen van de FOH, operator. Operator di sini. Iya, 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 iya. Dia tukang di sini. Iya, iya. Kalau dia, iya, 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 iya. Bagus, ya. Maar ini belum selesai. Iya, iya, iya. Besok dong mungkin akan bagus lagi. Terus nanti lihat akang besok bagaimana tuh. Iya. Deng sekarang ada pekerjaan, kan? Iya. So this is a private, ya? Dus dan kom ik ook morgen, ja? Ja, kom. Als het gratis is. Nee, jij moet betalen. Dia mau datang. I don't have money. Dia mau datang cuma kalau seng usah bayar. Seng usah bayar. Saya bilang, "Ini mesti bayar." Mesti bayar. Only gratis. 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 Somebody give me paracetamol gratis, I'm gonna eat. Just gratis. Paracetamol. Ya. Je mag wel de kamer, aangezien de kamer was gegeven. Dat is toch weer gaan, ja, nee, ja. Oké. Ga je vanavond op? Nee, morgen om 3 uur komt de man van de geluid daar. Die komt al. Oh, ja. Vanaf 3 uur komt iedereen alles opbouwen. Structuur bij die morgen. Ja. Maar zo, je bent er morgen ook? Ja, ja, ik ben morgen, morgen vroeg. Ik ben ook morgen hier. Wah. En wat gaat u Iya, iya. ben morgen weer. Oh ja, mevrouw. Als je Goya wil weten, dan weer. Ya, sedikit dong, pasti, Bang. Dank u wel, ja. Hai, Boy, ya. Boy yang manis betul. Hah? Eh, ya, nomor. Nomor HP. Aduh. Yang tawa saya yang bilang begitu. Dia ajaran di lampu merah. Dia ajaran di lampu merah. Selamat makan daging. Touchscreen. Touchscreen. Hero, hero. Dulu kerja di lampu merah masih. The best. The best. Bapak RT Light. Bapak RT Light. Oh, masih ada stok kan? Ada, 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 ada. 50. Mau mana? Mana? Tiga hati dengan semangat Pattimura, mari katorang unjuk kuku, bangun Maluku. Ingat datuk-datuk pung kapata, semangat juang jangan pernah patah. Stop pamalas, bareti lala. Sama-sama katong samua buktikan katorang bisa. Yeay, bangun Maluku. Lala, jang pake emosi deng kata parek, barenti dalam burang. Coba kale sang hidop, par bae-bae, basudara e, oh, oh. Maluku buka mata, Maluku buka hati, sama-sama cari solusi. Mari bicara hati ka hati, dengan semangat Patimura. Mari katorang unjuk kuku, bangun Maluku. Inga datuk-datuk pung kapata, semangat juang jangan pernah patah. Stop pamalas, barenti lala. Sama-sama katong samua buktikan katong. Freestyle, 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 freestyle. Freestyle dulu, mana tuh? Maluku buka hati, sama-sama cari solusi. Mari bicara hati ka hati, dengan semangat Patimura. Mari katorang unjuk kuku, bangun Maluku. Oh, inga datuk-datuk pung kapata, semangat juang. Ada dua album. Yang pertama, banyak orang sudah dengar berapa puluh kali, bukan? JP for Maluku. Dan album yang kedua, Tapaus. Ini album yang kedua, saudara bisa dengar akang di platform digital, YouTube atau Spotify. Tahun ini, JP Band mulai tur Tetap Ada Cinta dengan saudara yang berada di malam ini. Tepuk tangan untuk katong pung ade-ade dari JP Band. Round of applause for JP Band.